بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله عليك يا رسول الله. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله. يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. غريب يا مظلوم كربلاء، ما خاب من تمسك بكم وأمن من لجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم سيدي فنفوز فوزا عظيما. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله. ئایەتەگە بەس خوەنم، نیەزانم سبحان الله ڕەنایەنە. أعوذ بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. تەماشاکەرەیل قەنات ئشراق عەزیز، یەک جای تر هاتینەو ئەرا تەکمیلەی قەضیەی موسلم بن عەقیل و قەضیەی هاتنی موسلم بن عەقیل ئەرا کەربەلا. ئەوەلەن ئیمە وەتیمن لە سیرەی موسلم بن عەقیل یەک مەوضوعی هەسن جدا مهم، بەحسی نەکردیمن وە تەفسیل، وەتین مەوضوع ئغتیال و ئنسان یەکی بکشدن وە طەریقەی غیلە، یعنی بدون ما خوەی بزاندن. وەختە عوبەیدللا ئبن زیاد تیەدرا کوفە و چدە ناو قەسر ئیمارە و طەریقە خوەی توادەی، یەک ئعلانی دەرکەد، رەسەن چەن نەفەریگ هەس گردەیان، سجنیان کەد. یەکیگیان مختار ثەقەفیە، ترە موسلم بن عەقیل لە بدایەوە ها لە ماڵ مختار ثەقەفی. وەختە مختار گریەدن، موسلم رەسەن تیەدە ماڵ هانی بن عروە. فترەی لە ماڵ هانی بن عروە مینەد. لەو فترە کە موسلم بن عەقیل ها ماڵ هانی بن عروە، هانی نەخوەش کەفدن. هانی ترە رئیس عەشیرەتە و شد وەختە دەرچیە 2000 نەفەر، 3000 نەفەر بەشەر لە شوونی بیە، عەشیرەت لە شوونی بینە. ئایم ئعتیادیگ نیە. وەختە نەخوەش کەفت، عوبەیدللا بن زیاد خەوەر رەکل کەد، ئیشە لە وەسە تیام سەر دەمەدی لە ماڵ. حتا کەسە مەوەدایان بکەد کەذا. بەس جاریکەم شوون موسلم بن عەقیل کەشف نەوەیە، حادثەی تاریخی معروفیگە، یەک چشتی گالەتی، یەک دەرسی گاتی. فهانی چێش لە موسلم بن عەقیل شت سەتیە سەر دەرلیم بەمێ غرفەگەم داخلیەگە لە ماڵ، لە پیش قاپیەگە بوو سێخۆد و سەیفەگەت. وەختە تیەت رەسەن ئشارەت رات کەم، بوکشی، خلاصمان بکە لەلی. ئغتیالی بکە یعنی. طبعا تیەت، تیەدە ناو، تیەدە غرفە داخلیەگە لای نیشت. هانی بن عروە ئشارەت دەدن، موسلم بن عەقیل نایەت. شعر خوەنت، شت فاسقني وإن كان في منيتي، نایەت. عەمامەگەی کەند و نەدەی بان سەری، شت بڕەس باو. موسلم بن عەقیل حەرەکە نیەکەد. ئەلواسەدی عوبەیدللا بن زیاد کەفدە شەک. شت چێ پیاوگم مخرەف بیە، نەخوەشە، هەڵسد لە لای و دەرچد. هەڵسد لە لای و دەرچدن، هانی بن عروە عاتب موسلم بن عەقیل کەد. عتابیش لە بێرا نەهاتید، من اتفاق نەکردیمن بکشیدەی؟ شت ئەرا خاتر چەن چشتی ناتم. ئەوەلەن موسلم فەقیهە، مەوتیمن منزلەی موسلم بن عەقیل عالمە من علماء أهل البيت. ئیمام حسێنی شت ليحكم، بۆ ئەهل کوفەیش ليحكم بينكم بحكم الله وحكم جدي رسول الله. ئایم عادیگ نیە. شت ئەوەلەن حديث عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. حەدیثەگە چە شت؟ الإيمان قيد الفتك. یعنی چە؟ یعنی هەر ئنسانیگ مؤمنە قەید، یعنی قەیدی کەد. یەکی تر نیەکشد وە بەلاش لێوا. قەیەد الفتک، فتک وە ئاخری نیەکەد بدون غیلە. نە ساحەی معرکەس، نە شەڕیگە، نە سەیف ئا دەسی. من نایم رەسەن لێوا بکشمەی. یە یەک. ثانیەن، یە ضەیفە لە لات. عەیبە ئیمە ضەیف بکشیمن. هاتیەسە لات. دو ئاخر ئەگە من یە بکشم بامە حکم، عاڵم چە ئیشن؟ ئیشن وە ئغتیالات و قەضیەی ملتەوی هاتنە حکم. یە معنای چەس؟ معنای ئەوەسە بأنه ئەو شخصە وەختە ئەتباع ئەهل البەیتە، ها لە مەدرەسەی ئیمام حوسێن، مەدرەسەی ئەهل البەیت، یەک چشت بنە دەماغ خوەی. نیەوت بچی لە خوەد و عاڵم بکشی لە بازار و مەردم ماڵە هانە ئەمان خودات و تەقینەوە بکەی لە ناویان و زرع متفجرات بکەی. لەی قەبایلە کە مەوجودە کە یەهود کەد لەلی و داعش و غێریان، ئەوانەی کە هانە بان مەنهەج، وە خوەیان ئیشن سەلەفی، وە خوەیان ئیشن نێزام چە، ئەی مەنهەجە ئەهل البەیت اتباعی نیەکەن ئەبەدەن و قەبول نیەکەن شیعەگانیان اتباعی مەنهەجە بکەن. هێ مەنهەج یەهودە. هوسە لە عەسر، لەی عەسرە کە معیشەت کەیمن هاینە ناوی، تەرە تەمثیل کردگە، مثال بیشیمن بدایە ئەی حربە تازەگە کە ئیسرائیل وەل ئیران و حرب کرد، تەرە اعتمادیان لەبان اختیالات بی، ئەوەل بدایە وە ضربەیان اختیالات بی، تواسن مجموعەی قادە بکوشن، سید خامنەئی خودا حفظی بکەد بکوشنەی، تەرە هەیە واضحە. والدليل على ذلك مەرجعیە نەجەف رەسەن بەیان دەرکرد، ثانی بەیانەگەی لە حرب، مەرجعیە نەجەف ئیشت: ئیمە ئیدانەی ئەی چشتە کەیمن ئەگەر ئایەتوڵڵا خامنەئی بکوشێد وە طریقەی اختیالات. قبول نیەکەین. ئێ مەنهەجیگە لای غێرما متبعە، ئەمما لای ئیمە نە. یعنی حتی شت وەختە کەیسانە بی عمرە تواسیە شمر بکوشێد وەتی: يلا توسد إلى سيفك. نیەکوشمە دەلوە غیلەتەن. حرب شەڕ کەمل دەو، رجل إلى رجل. حتى إمام علي عليه السلام ئیش لە معاویە شد: يا معاوية، اخرج وبارزني، فالسيف الذي قتلت فيه عمك وخالك وجدي وصاحب السيف يحمل نفس القلب. يلا، اخرج لنتبارز ونحقن دماء المسلمين. بەس فایدە چەس؟ ئەی جماعەتە فی کاری بنەسمان اغتیالات و قتل، حتى والرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ترى بالمناسبة رسول الله تعرض على اغتيال کردیە. اغتیال نبی، حادثة العقبة، بچوو بخوەنی لە ناو ئەنتەرنێت ئەگە توایدن، لە ئەنتەرنێت موجودە و کە رسول الله صلى الله عليه وسلم وەختە لە تیەدەو لە غەزوەی تەبوک لە منطقەی ئیشنە ڕیکەت عەقەبە، جبالیگە، جەوەڵیگە کەذا، تواسن اختیالی بکەن جەماعەتەگەی، جەماعەت خۆی، ئەصحابی، بچوو بخوەنی لە تاریخ و زانیدن. شاهد الكلام مسلم بن عقيل حەز نەکرد ئەو طریقە استعمال بکات، طریقەی اختیالات، حتى بعد حكم. مەند لە ماڵ هانی بن عروە تا ئەو قەرە هەم غایەتی چە بی مسلم، غایەتی یەک قاعدەی تەسیس بکات، یەک مجموعەی فرسان کە بتوێنن لەحظەی اتفاق وەلیان کرد، لەحظە صفر، یعنی لەحظەی ساعت، ساعت صفر نەبی، یەک ساعت خۆی اتفاق کردۆگەلیانە و تا بتوێنن عوبەیدەلا بن زیاد و غیرە و ئەی جێشە، تەرە جێش بەنی ئومەیە مەوجودن. ئمە بەعس کردیمن، وەتیمن رەسەن یعنی قبل ما عوبەیدەلا بن زیاد باد، شمرە، عومەر بن سەعدە، عەمر بن حەجاج زەبیدیە، غیریە، محمد بن ئەشعەث بن قەیس، ئەی مەجموعە کە لە ئەسڵا و حەز کەن بەنی ئومەیە. تەرە نویسان را یەزید: أدرك الكوفة فقد أفسدها عليك مسلم بن عقيل وهو يأخذ البيعة لابن عمه الحسين عليه السلام. فە دوینیدن ئەیانە لە ئەسڵە و ئەلا لێواکەن، ئەوەلەن خۆیان ئەهل البەیت ناسن، یەکی نیە ئەهل البەیت نەناسدن. یەکی مسلم بوود لە مجتمع ئیسلامی معیشەت بکات، يشهد الشهادتين، معقول نیە تو ئەهل البەیت نەناسید، فەضلیان، مەنزیلەتیان، رسول الله جهارا ونهارا. ئەو قەرە بەعس، باوەڕ بکە ثقەت بوود، ئیمە باین عەرض مەسادر ئیسلامی بکەیمن. ئەو قەرە رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تأکید کردەس بان نماز، أقم الصلاة وآتوا الزكاة، قرآن كريم. دو ئەو قەرە رسول الله تأکید کردەس بان أهل بيتي. أوصيكم الله في أهل بيتي، أوصيكم الله في أهل بيتي. قرآن كريم: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. ئەعرابی سوالێ کرد: يا رسول الله، قرباي أم قرباك؟ شت: نە، قرباي. کیە قرباك؟ هم علي وفاطمة وولديهما. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. داوەزیا، رسول الله شەش مانگ تێت قاپی ماڵ فاطمەی زەهرا گرێت، ئیشت: السلام عليكم يا أهل بيت النبوة وموضع الرسالة، أتأذنون لمحمد بن عبد الله بالدخول؟ ئەرا لێوا توات بشت، توات بشت تەرە ئەیانە مختصن وەی ئایەتە، غێریان نییە. شن ما وقف من موقف أو مشهد أو في سفره أو حضره إلا وأوصى بأهل بيته. ئێ ڕوایەتی رەسشت: وحذر الناس من بني أمية، لعنهم عدة مرات. ئەرا لێ و ناسدەیان مەثالب دیرن و روایات فرە هەسمان شد: «إذا رأيتم معاوية على منبري فاقتلوه ولن تقتلوه.» شاهد الكلام تا باینەو تەکمیلەی قەضیەی مسلم بن عەقیل بکەیمن، چینە ئەرا یەک وساننیگ و ان شاء الله تیەینەو. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. وەختە مسلم بن عەقیل متواجد بی لە ماڵ هانی بن عروە، طبعاً جواسیس دیرن بنی ئومەیە، کەشف کریا، کل کریا شوون هانی بن عروە، هانی بن عروەش گریا، دەرچی مسلم بن عەقیل توا دەر بچێت کوفە بگرێت، ئەو مەثەلەن قەسر ئیمارە محاصرە بکات. طبعاً ئەوانە طرق دیرن، ڕیگە دیرن ملتوی. ئیمام عەلی ئیشد: ما معاوية بأدهى مني، ولكنه يمكر ويغدر. گشت طریقە ئیستعمال کردن، درو، ئیشاعات، بەس فی سەبیل ئەی کارە نەودن بێنەو مسلم بن عەقیل قەسر ئیمارە حەسر نەکەدن. هاتن یەک شەخسیگە قاضی شورەیح هەیە لە زەمان ئەو خەلیفەگانەو ها لە دەکەت القەضا لە کوفە، ئەوە نا لەبان قەسڕی وەت بابە هانی بن عروە یو چی نیە، ئیجا پارە خستنە خوار. فەرە ڕیگا کردن، بەکار ئاوردن، بەس فی سەبیل مسلم بن عەقیل نەتوێنێت قەسرەگە محاصرە بکات. لەیلا فەرە کەس تێد ئیشت چە عەجب، مەثلا ئیمام حوسێن عەلەیهی سەلام لەیلا مەبعوثی کلکەت مسلم بن عەقیل و ئیجا دوای ئەوە خۆی تێدەرا عێراق. چە عەجب ئەنساری کەمە؟ ئەبەد نەکەم، مستغرب نەوە لە هیچ تێ. لێمە لە زیارەت ئیمام حوسێن شب: «السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله، السلام عليك يا وارث نوح نبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله.» قرآن چێش دە ئیبراهیم شد: «إن إبراهيم كان أمة قانتا لله»، یعنی خۆی تەنیا. و نوح چێشت: «وما آمن معه إلا قليلا»، قليلا، یعنی ئەنە ئەنبیائن و معاجزە وەلیان و ساڵهای دعوە کەن را خودا و عاڵم کەماوە گەلیانە. فە تو چوای چە، یعنی ئەهل بیت؟ «وقليل من عبادي الشكور»، خودا لە قورئان شت. مسلم بن عەقیل بدایە وەلی و بین عاڵمەگە، بەس دواخر دوینید نە. وەختە جەواسیس لە کوفە چڕدن، ئیشت جەیش شام تیەن و جەیش شام قەسەم خواردنە: «حتى يسقطون بطون الحوامل»، زک حامل دڕن. لەیلا و عوبەیداللە بن زیاد اعتقالات کەت، لەیلا و پارە لە بان قەسرەوە خەدە خوار، گشت ڕیگەی ئیستعمال کەن، بەس فی سەبیل ئەی کار منهج ئەهل بیتە ناجح نەوەد. ئیسە لە عێراق خۆمان معیشەتی کردیمن لە بدایەی سقوط، وەختە وەتن شیعە تێدە حکم و لە پەرلەمان جەماعەت ممثلینیان بوود، چە طریقە ئیستعمال نەکردن، قتل، مفخخات، سلب و نهب، انواع و اشکال، ولحد الآن ای حرب موجودە حقیقتا، یعنی تو لا خود او سیاسە و ابد نیەوسدەو. شاهد الكلام خودا قرآن شد: «إن إبراهيم كان أمة»، یعنی خۆی تەنیا، نەبیگە خۆی تەنیا. هەر هەوا وەک نفس الحالە مسلم بن عەقیلیش هەوە خۆی تەنیا، دوینید مەندە و تا ئەخیر خۆی تەنیا. یەک مجموعەی شت موجود بینە، وەتەسە پیان: «انصرفوا يرحمكم الله»، و دەرچیە خوەی مسلم بن عەقیل ناو کوفە. سە مەثلا یەکی بعض ڕوات شن تواسیە بچدەو حەقیقەتەن بڕسدە ئیمام حوسێن بشی تەرایل کوفە، وەک ئەوە نییە من راد نووسانەوە. وەرجە ئەوە و چەند ڕوژی لە مانگی کەمتر، 27 ڕوژ و 28 ڕوژ، کتابی رای نووسا ئیمام حوسێن، مستمە رای نووسا وەت تەرایل کوفە اجتمعوا عليه وبايعوني، ئەیش دەفتەر مبايعینە. بەس دواخر وەختە دیان قەڵبەو بین، دوینید مجتمع تحمل ضغط نیەکات، مجتمع تحمل صبر نیەکەدن. فەرەزدەق بەعس کرد، وەختە بەعس کوفەکە چێشت، من هەیە حەز کەمە ئی قسەی فەرەزدەقە. شد: «يا أبا عبد الله، إن الكوفة قلوبهم معك وسيوفهم عليك»، والعياذ بالله، ئی تکرار نەوت. من لەیلا حەز کەمە ئەهل بیت، لەیلا حەز کەمە زیارەت، لەیلا عەقیدەم وە زیارەت هەس، بێن و زانم ئەیە لە خودا نزیک مۆکە سبحانه وتعالى، ئەیە منهجیگە متبع لای رسول الله و لای اهل بیت. بەس بالمقابل وەختە چیشتیگ بودن کەفمە وەل ئەعدایان، ئەیە نە، ئەی منهجە مذمومە. «قلوبهم معك وسيوفهم عليك»، ئەیە منهجیگە مذموم. گەرەکە تو اعداد خود بکەیت. ئەلا ئیمام حوسێن شت: «ألا من كان باذلا فينا مهجته موطنا نفسه على لقاء الله»، ئەگەر قابلیەی دیریدن سەبر و تەحەمول و شەهادە لادە و چشت خاسیگە التحاق خودا سبحانە وتعالی کەید، عەقیدەت لەواسێ تویند وەل ئەهل بیت ببینید. ئەما ئەگە عەقیدە سەطحیە ها، و سەطحی گریدەسێ وەگ ئەهل کوفە، عەقیدە سەطحی، ترسن لە کوشتن، ترسن لە عوبەیدلا بن زیاد، پارە رایان خەدە خوار. مەسەلەن، طبعا مسلم بن عەقیل خوەی تەنیا مینەدن. منهج قورئانیە: «وقليل من عبادي الشكور»، تا تیەێد مسلم بن عەقیل تواد ئەو شەوە خڵاس بکەێد، لە قاپی طەوعە وسێد. طەوعە ژنیگە، طبعا کوڕەی هاوەل جێش کوفە وەل عوبەیدەلا بن زیاد و خوەیان تەرە جەنەت عاڵەم گشتی کردنە. ئیسەیش هەیەک منهجیگە تەجنید عاڵەم کەنە بان باطل و ڕەواتب بوود و چیشتیگ بوودن تەجنیدت کەن. ها زەوی بەشەو کەین، ها ڕەواتب هەس، ها نێزام چە. مەردمەگە دونی تەجنید بوونە بان، جەنەت بوونە بان باطل. وسێد مسلم بن عەقیل لە قاپی طەوعە. ئشتە پی ها، ئشت عەتشان، تینگمە. ئاوەرێ تیر. وەختە ئاوەگە خوەد، ئشت ئاوەگە خواردید، دی بچوو. ئشت ئەگەر تجيرني، ئیجارم بێد هذه الليلة، أضمن لك على الله وعند جد رسول الله أو عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وعمي أمير المؤمنين الشفاعة يوم القيامة. ئشت دەڵێ تو کیدن حتى تجيروا عند الله رسول الله، مقام الشفاعة وأمير المؤمنين؟ شد من مسلم بن عەقیلم وأهل كوفة خانوني. ئمشەو توێنم لاد بمینم، شەو بکەم؟ شد على الرحب والسعة. ماڵەگە رای واز کات، یەک شوونیگ شتە مەخدع لە ماڵ هەسن، شوون نمازە. شد کەمی ئاو بار، ئاو بخۆم، ئاو خوارد، کەمی ئاوش بار، تجدید وضوءم کەم، دەس نماز گرم، لە ئەهل البیت مقدمە لە وانگ چشتیگ. نماز کەدە، چەوی چدە خەو، کەمی خفت، دوینت ئیمام عەلیش دوینت لە خەو، شت: «الوحى، العجلة، العجلة يا مسلم بن عقيل، سويعة، هذه الليلة وسويعات من النهار تلتحق بنا.» ئمشەو چەن سەعاتی لە ڕزگارەگە مینەت، تلتحق بنا. هەڵسە شت إنا لله وإنا إليه راجعون. یەکجاتر دەس نماز گرد، جدد الوضوء، طهارة، نماز کەد. و طەوعەیشە چەوەڕی کوڕەگەی کەد، کوڕەگەی تێدە و حس کەد یەکیا لە ماڵیان غەریب. شت مجرد بەس بوودە فەجر، ئەڕا کەد چ لە عوبەیدلا بن زیاد، شت بڕەسن. چەیگە؟ شت تەرە مسلم بن عقیل لە ماڵمان. طبعا خوەی سوال لە دایکەت، الحاح لە لیکەت، کیەیە؟ ئەی پیاوە کیە؟ شتەکە بیشمە پیت ئەمان دەی دەپیم، ئیجارە دەی دەپیم، شت ئا. شت دەی مسلم بن عقیلە. طبعا هەر کەسی منهج بنی ئومەیە دیرد و اتباع منهج سنت بنی ئومەیە کەد، ئیجارە و ئەمان نەیرد، ئەگە یەکی ضمان لەلی بووە، نەیرد ئەبەد. چی وەتە عوبەیدلا بن زیاد؟ عوبەیدلا بن زیاد 300 فارس وەگەل محمد بن ئەشعەث بن قەیس کل کرد، محاصرەی ماڵەگە کردن، حەسری کردن. لەیلا مسلم بن عقیل کەفتە ئەمر الواقع، سەیف دەرکرد، شەر وەلیانەو کرد. ڕوایەگە ئیشێت ئەبەد مستەغرب نەو، شاگە ئەصحاب ئیمام حوسێن بەعس بکەین، لێوا بیە ئیشێت قتلهم وجرحهم على آخرهم، حتى لولا رأسة محمد بن أشعث بن قيس رأسا، کتابی کل کرد را عبید الله بن زیاد، أمددني بالخيل والرجال، کل رام بکە. وەت أرسلتك لرجل واحد، من را یەک پیاو کل کردمە. فكيف بكم إذا أرسلتكم إلى من هو كان أشد منه بأسا، یعنی کی شجاعتر لە خوەی و قەزدی ئیمام حوسێنە. کلدان کەم را یەک پیاو نەتوێنی بگرینەی. کل رای نویسان، وەت را کی کلم کردیدە؟ هەرا بەقاڵیک، یا هەرا حەماڵیک، والعیاذ بالله. کلم کردیدە إلى سيف من سيوف بني هاشم، عمه علي بن أبي طالب. ئەیە سەیفیگە معروفە و ئیمام حوسێن ناتی ئەختیار یەکی بکەد، بترسد، یا معروفە و فروسیە و شەجاعانە یاشتد. ئیمە ڕوایات هەس ماشت مسلم بن عقیل مشارکە کردیە لە حرب جمل، لە صفین مشارک بیە. ئەمری مسامحە کەد بێنە و لەی حروبە مشارک تقریبا لەو فترەت لابێن 47 ساڵ، بعض ڕوایاتشن تا 50 ساڵ عمری ئەو وەختە تێدرا کوفە. شت کرم نەکیرێ سەرا ئنسانیک اعتیادی. ئەرا رجل فارس من فرسان بني هاشم. وەج بەیتر رای ئایم کلکەت، طبعا مسلم بن عقیل بوودە چە الكثرة تغلب الشجاعة. یەکی طعنی کردیە عليه السلام و یەک جیهەی لە خاصیرەی و یەک ضربەش دیراسە بان دەمچەوی. تاسێ دیراسە بان یەکی لە شفەگانی خوین لە لیتیەت. حتى ڕواگەش أعياه النزف. یعنی شەکەتی کەت نەزف، بەشەر خوینی بچ شەکەتی بوود. پشت قەدەقەی دیوارەگان کوفە. محمد بن ئەشعەث بن قەیس تیە، ئیشتە پی ئەمان موثق دەمە پی، تەسلیم خوەد بکە، وە ئللا تەرە شەڕ کە تا ئەخیر، تا شەهیدی. ئیشت ئەمان وە، ئیشت وەل وە، ان کان لیس لکم امان، دی نیەتوەنێت شەڕ بکات. سلاحەگەی خەت دەسی بەسنە و بەنێرە قەسر الامارە. لەولا لە قەسر الامارە بەعس وەل عوبەیداللە بن زیاد و فەرەکەدن. ئیشت طبعا سەڵامی نێدە دەوەڵ دەفعە، ئیشت سەلم، حارسەگانیش نەپی، سلم علی الامیر، طبعا یک کلمەی خوەشی قسە کەد. ئیشت ما هذا لی بامیر، انا امیر حسین و نعم الامیر، ئێ ئەمیر من نیە، ئەمیر ئیوەس. عوبەیداللە بن زیاد ئیشت ئەگە سەڵام بیەید و نەید، کوشیەیدن. ئیشت واللهی اقضی ما انت قاضی، چەکەید بکە. یەکی هەس ئیشتەمی بکەیر بن حەمڕان، هەیە مسلم بن عقیل دایە سەلی جەریحی کردیە، ئیشت خذ، قم وخذ منه حقك. ئەمر کەد عوبەیداللە بن زیاد بنێ بان قەسر الامارە، لە بان و تا عاڵم بدوین دێ، تا عاڵم بترسد. تەرهیبە. لەولا مسلم بن عقیل توجه ئەرا جهەی ئیمام حسین کەد، ئیشت السلام علیک یا ابا عبداللە، و دوو رکعەیش نماز کەد. ئەی شەخسە تیەد بە بن حەمڕان و سەیف دەد لە مسلم بن عقیل، سەرەگە بەد و جثەتی خەدە خوار. ئەیە کەی؟ رووژ تسعە ذی الحجە. فسلام علی مسلم بن عقیل یوم ولد ويوم استشهد ويوم يبعث حيا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.